Ala tap ngư čiăng drei ơ găp ni pul. Msĕ snăn ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng B, snăn ñu kăm khă, ñu amâo brei ôh. Phung anak Dega drei bi kƀĭn, khol êngiê hjăn msĕ snăn, snăn ñu nao bi rai, ñu nao bi rŭng, ñu nao iêu ngă čhat kơ mục sư msĕ si Y Tlŭp Adrơ̆ng, ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng B ơ găp ni pul. Msĕ snăn, jing lu anôk, msĕ si ti ƀuôn Sŭt Mđưng ăt msĕ mơh, ñu đŭ prăk truh kơ pă triệu. Ƀiădah jih klei anăn ơ găp ni pul, amâo djŏ hjăn drei, msĕ si ti kwar Dak Lak ôh, msĕ si ti Gia Lai ăt msĕ mơh. Lu kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă čhat ƀai, dôk plah mă lăn ala êa juh drei, dôk ngă čhat kơ klei đăo kơ drei. Kơ grăp mnĭt mmông ơ găp ni pul. Msĕ snăn, drei ƀuh si ngă, ti Gia Lai, ti plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Ñu kăm khă. Ñu nao bi pưk, ñu nao bi sang, ñu nao wăt an ninh djăp bộ phận ñu. Snăn ñu iêu bi kƀĭn, leh anăn ñu mtă mtăn. Tơdah hlei pô lŏ đăo kơ Tin Lành Dega, snăn ñu srăng đŭ hŏng prăk ênoh 15 triệu, grăp boh, boh lŭ, grăp boh, msĕ si sang Aê Diê, leh anăn djăp să, djăp ƀuôn êlan, ti Gia Lai ơ găp ni pul. Msĕ snăn, klei čhat ƀai knŭk kna Yuăn klin anăn, jing amâo mâo mdei ôh. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei đăo kơ klei jăk mơak, drei đăo kơ klei kpă ênô si ngă. Ñu lač kơ drei jing đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ khăn yang ƀuôn drei FULRO. Ƀiădah phung anăn lŏ ƀuh mơh hĕ adôk mơh amâo mâo ôh jih leh ơ găp ni pul. Kơ jih klei anăn snăn Yuăn kăm khă drei. Đăo kơ Aê Diê, Yuăn ngă čhat ƀai kơ anak Dega ala tap ngư čiăng drei msĕ mơh. Snăn pưk hma drei, si ngă, ñu nao plah mă, drei dlăng bơ video msĕ si Botong ñu mđung anăn, hlăm Facebook. Nick ñu Facebook dŏ Botong di ipok ƀuh yơh. Ñu nao mă lăn, ñu nao mă ala, ñu nao mă pưk, nao mă hma. Snăn ñu mă, ñu lač lăn ñu, gơ̆ lač ti thŭn ih jah, ti thŭn ih druôm, ti anôk ih, ñu lač ih mâo hră mơh. Amâo mâo mdê ôh msĕ si ih kei bi msao hŏng dŏ Y Alur, Phú Yên. Ñu lač, ih lač lăn ih ti hră. Msĕ snăn. Ih lač anôk ih ti hră. Snăn drei ƀuh si ngă. Gơ̆ wĭt lač lăn anei ih čiăng kơ hră amâo mâo ôh. Lăn anei jing anôk aduôn knuih aê đưm, hmei khai thác mơ̆ng đưm dê amĭ ama kâo. Ih čiăng kơ hră kâo amâo hră ôh, ƀiădah lăn anei jing lăn kâo. Drei ƀuh msĕ snăn. Tơdah ih amâo mâo hră kâo amâo blŭ hŏng ih ôh. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin ktư̆ juă ngă čhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng klei đăo hlŏng truh kơ lăn ala êa juh drei ơ găp ni pul. Kơ jih klei anăn drei ênguôt snăk, drei amâo mâo êlan nao ôh. Ƀiădah si ngă, drei jing čô anak Aê Diê, drei jing dĭng buăl Aê Diê, Aê Diê ñu ƀuăn leh, ñu lač leh. Ñu pap kơ pô luă gŭ, ñu bi kdơ̆ng hŏng phung amâo thâo kral. Aê Diê, ñu jing msei knur. Tơdah hlei pô čiăng jưng, lui ñu lông jưng, msĕ snăn. Si ngă, drei jing ñu pia čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, sĭt djuê ana Aê Diê, găp djuê Aê Diê. Si ngă. Aê Diê lač jing, diih jing hra kơ lăn ala. Tơdah hra amâo lŏ ƀăt ôh, arăng srăng juă ñu hŏng jơ̆ng, leh arăng tuh wê ñu ti lăn ơ găp ni pul. Drei jing anak klei mngač, anak klei kpă ênô, anak klei yang hruê. Drei amâo djŏ anak ƀă pum, amâo djŏ anak măt mlam ôh. Drei anak mâo ama, bi ama drei hlei pô. Drei ksiêm êlam, drei đăo Aê Diê, tơdah drei đăo drei thâo yơh. Ama drei jing Aê Diê. Amâo mâo djŏ arăng mkăn ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn knŭk kna Yuăn klin. Ñu huĭ snăk kơ drei đăo Aê Diê. Ñu rŭng snăk. Yua ya ngă, drei đăo kơ Aê Diê, drei thâo ƀuh êlam. Săng klă nik kơ klei ñu ktư̆ juă plah mă lăn ala êa juh drei. Snăn ñu huĭ snăk. Ñu čiăng kơ drei amâo thâo ƀuh ôh. Yua kpê, yua êsei, ngă lu mta klei čhat ƀai. Leh anăn si ngă, drei srăng răm rai, srăng djiê luč, ênưih, ñu lợi dụng hŏng dŏ anăn ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Drei ƀuh hlăm dŏ, hlăm êlan tlâo ñu lač. Drei ƀuh msĕ snăn yơh. Dŏ pluh mta klei bhiăn ih dlăng. Snăn jih klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai. Grăp mnĭt mmông, knŭk kna Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana drei ênguôt snăk. Snăn ơ găp ni pul. Ƀiădah, knhal tuč ñu amâo srăng dưi ôh. Drei ƀuh si ngă, msĕ si mrâo anei. Ñu đứng hàng thứ ba thế giới, klei kbŭt čar gŭm chế tài. Amâo brei knŭk kna Yuăn klin lŏ čan prăk ngân hàng thế giới ôh. Leh kăn brei công ty pơprŏng ngă ƀơ̆ng hŏng knŭk kna Yuăn klin rei. Yua ya ngă, mrô sa knŭk kna Yuăn klin soh kơ klei čhĭ mnuih, čhĭ anak Dega ala tap ngư čiăng drei kơ Arăp Siut. Mrô dua jing ngă čhat ƀai kơ phung đăo, kơ anak Dega drei. Mrô tlâo jing plah mă lăn ala êa juh drei ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Jih klei anăn ñu amâo mâo êlan lŏ dăč ôh. Snăn ñu mâo msĕ si ñu pia luật sư Anh, čiăng kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam thoát khỏi hàng ba thế giới dôk đru. Ƀiădah dŏ anăn jing mil čhil mơ̆ng kbŭt čar gŭm ñu amâo thâo đru ôh. Snăn jing ñu pia chiêu bài, ván bài, arăng msĕ si đóng kịch, čiăng bi ñu jăk ai tiê, leh čiăng kơ ñu jing arăng srăng bi mlĕ ñu, kyua kơ klei čhat ƀai. Kơ jih klei anăn, klei ngă drei ƀuh, ala čar rŏng lăn, ñu amâo mâo hmao kru jơ̆ng klei msĕ si hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ôh. Kbŭt čar gŭm si ñu lač, si ñu čuăn, si ñu čua, si ñu pia snăn yơh. Snăn jing arăng mă bruă hŏng klei kpă, ơ găp ni pul. Kơ jih klei anăn si drei ƀuh, anak Dega drei, ƀuôn sang drei, dleh snăk dôk hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin. Si ngă, ñu nao ti sang, ñu nao ti pưk, ñu nao phát động quần chúng, ñu kăm khă klei đăo anak Dega drei. Dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, hlŏng Gia Lai, hlŏng Pleiku, Kon Tum, hlŏng djăp anôk drei ƀuh, msĕ si amai Mnar jing sa čô nai, hruê mlan êlâo dih si ngă. Nao mă hĕ đang sầu riêng gơ̆ anăn. Nao bi rai hĕ, nao jah hĕ, nao čuk hĕ, nao čoh hĕ, čiăng ngă khu nghỉ dưỡng kơ cán bộ cao cấp về hưu. Ih ƀuh yơh, knŭk kna Yuăn klin ngă. Ya amâo ngă ôh ti anôk Yuăn ñu. Ƀiădah anôk Mnar, anôk Jarai, anôk Êđê, anôk Ktu, anôk Jeh, anôk Kbla, anôk Mnông. Ñu nao ngă, ñu amâo ngă ôh anôk Yuăn ñu. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn anăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin rông ba drei. Mĭ kơ mja, ma kơ mông, rông êjai kčao êjai, rông êjai kčăt êjai, rông êjai bi mdjiê êjai. Tơdah drei nao hma đĭ êdeh tui mă ƀă pưk. Tơdah drei nao hma tui mă ƀă hma. Tơdah drei nao sang čơm nia tui mă ƀă sang čơm nia. Snăn si ngă, ñu čiăng djăp dŏ dô drei mâo jing wĭt kơ ñu hơăi. Msĕ si drei ƀuh, Yuăn lač wăt čeñ ƀâo wô ñu djiêt jih êa gơ̆, ana gơ̆ ñu hwiê. Snăn anak Đêga drei, ƀah knap lĕ, ƀah mñai lĕ, ƀah êrin lĕ, si ngă lŏ êrin êjai, knap lŏ knap êjai, ƀun lŏ ƀun êjai. Mâo mâo êsei huă ñăm ƀơ̆ng mĭndah hiu duah ƀơ̆ng huă, nao pưk hma, djă êdeh dâo, djă dah hlŏng mă hĕ êdeh drei ƀuh. Ôi, kơ ênguôt snăk. Knŭk kna Yuăn klin rông ba. Ñu amâo brei drei hdĭp ôh, ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn kâo mtă kơ diih, anăn jing hruê anăp anei, jing msĕ si hruê 22 mlan 8. Grăp thŭn, arăng bi hdơr kơ hruê phung leh ñă asei kyua klei đăo Yuăn bi mdjiê. Phung msĕ si Yuăn dôk krư̆ kđăl ñu pia. Kyua kơ klei kpă ênô, kơ klei đăo, snăn arăng bi hdơr kơ hruê jing hruê anei, tar ala rŏng lăn, djăp djuê ana. Kyua kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai klei đăo. Snăn, ơ găp ni jih pul. Knŭk kna klin bi mdjiê drei, kyua kơ klei đăo. Snăn hruê anei, jing msĕ si ti anăp anei hruê 22 mlan 8, hruê ñu pia bạo hành vì lý do tôn giáo. Snăn jing kbŭt čar gŭm bi anăn, hlei pô anăn, kâo tuôm lač lu blư̆, anăn jing đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc, ñu bi anăn hruê anăn. Snăn mŏk anăn, hruê anăn, dơ̆ng mơ̆ng ñu bi anăn, dơ̆ng mơ̆ng ñu bi mphŭn, jing mâo msĕ si ñu pia êpul, Montagnard Stand for Justice. Anak Đêga ala tăp ngư čiăng gŭ kơ klei kpă ênô. Snăn, Yuăn ñu lač người thượng vì công lý, dơ̆ng mơ̆ng mŏk anăn ñu mă hlŏng kơ arăng hĭn. Snăn jing jih klei anăn drei ƀuh Yuăn klin bi răm, Yuăn klin bi rai, Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga drei, ơ găp ni jih pul. Snăn jih klei anăn, brei diih thâo răng, brei diih ñu pia Aê Diê lač mnêč sĭ ala, doh sĭ mgăm, brei diih ya dŏ diih đăo, đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam tŭ, đăo Tin Lành thuần túy tŭ, đăo mbĭt Công giáo Hội Yuăn tŭ, brei diih đuĕ khuăl êngiê hjăn. Đăm nao hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ôh. Snăn kơ arăng thâo dlăng ba drei, leh arăng thâo đru drei, ya dŏ ñu ngă jhat ƀai, ơ găp ni jih pul, msĕ si ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng B anăn, ñu amâo srăng dưi ôh. Yua ya ngă, ñu nao ngă jhat ƀai. Snăn diih ƀuh rup, leh anăn ĭt hriê kơ hmei tinei. Snăn hmei srăng hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Tơdah sui êdi, arăng srăng nao kơ diih kjuh hruê. Tơdah djăl êdi, jing dua hruê. Kơ jih klei anăn, snăn brei diih răng hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Đăm nao đăo hŏng ñu ôh. Đăo hŏng ñu jing msĕ si djăp dŏ dô ih đăo. Si ngă nao akâo klei đăo, ngă hră. Ih ƀuh yơh. Si ngă klei bhiăn đăo hlăm atŭt 18 hŏng kbŭt čar gŭm ñu ƀuăn snăn mă. Mâo mục sư mơ̆ dưi đăo. Leh ngă hră hĕ čiăng đăo. Amâo mâo ôh. Snăn kbŭt čar gŭm ñu ƀuăn ñu amâo lač msĕ snăn ôh. Snăn tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Brei klei đăo êngiê, hlei pô čiăng đăo, leh anăn kăn ép buộc hlei pô amâo čiăng đăo. Snăn yơh, leh ya mta čiăng đăo. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin ñu đi ngược lại. Snăn ñu soh hŏng hdră bhiăn kbŭt čar gŭm. Ƀiădah brei diih, ih pia tuân thủ ngă hlue djŏ si klei kâo mtă. Brei diih đuĕ khuăl êngiê hjăn. Snăn kơ jih klei anăn Yuăn klin ñu amâo jhŏng ngă kơ diih ôh. Yua ya ngă arăng dôk mbĭt hŏng drei leh găp anei jih pul ah. Snăn jih klei anăn, snăn ñu pia ngàn cơ hội ngàn năm có một, snăn drei srăng mâo klei dưi, drei srăng mâo klei hdĭp. Bi tơdah drei nao mbĭt hŏng knŭk kna Yuăn klin, sa hruê dih, drei srăng răm rai. Yua ya ngă, ti mnuih ñu, ñu pia ñu mŭt êmăt ăl čôñ. Ñu nghi ngờ, lŏ kdơ̆ng wĭt hŏng ñu, lŏ msĕ si čiăng bi rai ñu ñu lač. Yua si ngă ñu lač, drei đăo kơ Mi ñu lač, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO ñu lač, đăo mâo leh arăng tổ chức leh ñu lač, ñu cho phép, akâo hră kơ ñu, si ngă ñu Aê Diê hĕ, ñu Yêsu hĕ nao akâo kơ ñu, amâo djŏ ôh găp anei jih pul ah. Snăn Yuăn lač nôm nai đăl blă drei ƀuh. Snăn drei đăo kơ Aê Diê, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, djŏ drei kkuh mpŭ kơ mnuih ôh. Snăn kơ tơl, snăn brei diih săng êlam. Snăn jih klei anăn, drei đăm huĭ ôh. Snăn brei drei đuĕ mdê. Snăn jih klei anăn, drei ƀuh si ngă ti Gia Lai. Hlei pô mâo mjưh mdei klei đăo Tin Lành Đêga, ñu đŭ prăk 15 triệu, êa đao gơ̆, kâo tuôm ƀâo lu blư̆, ñăk lu blư̆, 100 triệu čiăng đŭ êa đao. Leh brei êa đao, ô ao hrah, blŭ ƀai kơ Aga. Ih ƀuh yơh. Leh ngă êa đao mâo brei nao bi kƀĭn hŏng kbŭt čar gŭm ti Washington DC, Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu. Drei ƀuh si ngă. Êa đao ñu ngă msĕ snăn mă. Ô ao hrah mă. Blŭ ƀai kơ ayŏng adei ñu Aga mă, amâo mâo ôh. Anăn jing sự sắp xếp của Cộng sản Việt Nam. Jing êa đao čiăng kơ klei hdĭp găp anei jih pul ah. Snăn mơh drei. Snăn ñu lač ti plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Sa boh gŏ sang mâodah sa čô, tơdah mâo mă lŏ kkuh mpŭ kơ Tin Lành Đêga, ñu đŭ dơ̆ng mơ̆ng 15 triệu bi dlông, leh anăn ñu srăng krư̆ hŏng ênoh krư̆ 10 thŭn. Jih klei anăn snăn. Klei ñu ngă anăn, kbŭt čar gŭm thâo leh, hmei thâo leh. Tui dlăng kơ jih